Welcome to Sandy Restu Channel. Thanks for like, comment, and subscribe. Iya. Utak pune. Ihalifa. Ihalifa. Artinya ipallappi ro lila. Ihalifa. Nakat. Nakat. Dulu ji, Pak Guru tuh, Ki. Ihalifa nakat. Ihalifa nakat. Panas ron. Napas ron. Napas panas. Panas ron. Tanya napas panas ron. Panas ron. Betul genna. Ihalifa nakat panas ron. Iya. Ikat ron, nakat dok. Nakat. Artinya ikat ron, nakat dok. Basarana, icet, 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 icet. Pala pakaluku nanasui icet. Aga artinya iya? Pala pakaluku nanasui icet. Icet nadeplok. Aga siasang icet na natep pakaluku. Maja itu Richard, dapat kecat. Makanja itu seddi bahasa. Makanja. Wih, nappana ro ka bahasa rasa poya e muslim mangkalinga. Icet nak sebat. Aga yasang icet de makkai sebatunna. Magi wasa tu dicak dan memang mu kacak, mu kacak. Iya tu. Kacak, kacak tu wasa Langkala. Oh, mati ni. Mega kono siruntu Langkalang. Magai. Layolo no. Wah, iro almarhum Langkalang, Sappo. Iya. Kamu apa, apa anak aku? Kiki, kiki. Mana kaji, mana kaji memang cai? Mana kaji memang cai? Baik. Iya rumah, iya rumah, masih buah sejarah, Sappo. Iya, Langkala. Maja muterri. Icerita nappa mupi jaka. Berarti, berarti mupi jaka. Wah, bayangkan Langkala, Sappo. Makkeda ini ti anak, Sappo, kaluku mawata ko indeki. Wih, iko menak no. Wih. Kalau mana apa-apa nak kaluku nu lo mau polos-polos no, wah, kita jumpai je. Mate to aja. Mate to aja. Tapi engka, Sappo, tapi engka, Sappo. Oke. Keluargae makkinre kaluku. Oke. Bayangkan ni, sempung pole kaluku de' meto na mate. Iya, teppa betul. Tanya meto, Sappo, tanya cerita, iya, tanya cerita. Tinroi, tinroi. Lapa-lapa sana. Oh, lapa-lapa. Nappa iro sappe sana lakaluku. Lakaluku. Jadi okko miro lakaluku menre, nappa teppa lapa-lapa. Ah. Aja paccu na dara. Dar mancari dara kaluku. Bottingnge mabbicara-cara sibawa benena. Kedero kapa lakkena, "Gimana perasaanmu, Ma?" Iya, iya, iya. Ada to di botting makkunre, "Ma, Pa, aku biasa-biasa saja, Pa." Wih. Ya, wingarala biasa di, Sappo, ya, biasa wettuku botting baru. Wih, malam, peko pengalaman malam pertama. Mabbali bola kaje, mabbali kamar kaje sibawa matuakku. Iya, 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 iya. Iyaro wettu tette 1 wenni. Tette 1 wenni. Maddenna mana pole rosbangi. Iya, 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 iya. Makkeda matuakku, "Aga ro maddenna?" Iya, aga nempau? Pada ka lipa. Jadi, mai pale na maloppo. Mama naloppo sempurna. Pada ka engka tokka ilalang. Mage le tokka iko. De' tokka ka. Mage pale. La sempa ka matuakku. Maga tosi ko, Dores. Ayo terri. Weh, melepak to kayak ngaji tu. Iri ya, Sappo. Wettuku kasi botting. Di mana mako kue manyaman itu? Iya. Mapa botting padar. Iya. Engka orkesa, engka elekton. Iya, kasi de' gaga moni-moni. Aga mi pale. Kebetulan ni, iya, bali bolaku pasenso. Iya. Rapi. Iya. Magi le rapi, magi. Sensona winro, winro tu sensona lode. Wih. Pamerrung ni, oh, merrung ke mato, Sappo. Oh, hebat. Manyama mana mau pakai mana sono. Tanya apa tu? Magi. Nappa tenai di sapi ngegere, Sappo? Aga pale. Dua, dua rupa ni anre. Aga. Cocok misi bawa bojo. Wih. Oh, ga. Tette 1, tette 1 ni, oh, moni cocok mana mobil. Ah! Ah! Moni bojo. Wettu mu malam pertama maga uninna. Iya, de' to sinakko ati uninna kada. Kada bani. Wah. Iya lah, jolo. Tanah jolo, jolo. Janda lah, kada malam gatu, kasi biasa ko tu malam pertama. Wettu malam pertama, nero, Pak, pada pusing. Mak, mana kah? Oh, banyak bisa pokok cerita. Iya. Pada wissengngi persoalanna. De' tu nangkalinga mataru-taru tu. Selama aja tu de' nallakkai, de' nanarengkalinga. Mana kah? Bayangkan ni pura lo lamar de' nangkalinga. Apa alena ko bolana, iya ko bolaku. Itu, itu Aji Cica. Kue, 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 Mana ke dewasa yang pertama-tama? Terus? Aga rega hubunganna, menangka tuli asekku tuli muteppu, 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 maga memangi. Maga kareke, aga rega persoalan. Maga reke, menangka tuli iya, maka sama kada janda, maga memang ko janda, kana seseku ko janda ka, janda ka iya mato. Maga memangi. De wallakkai iya mato, maga memangi, iseku ko janda ka, maga tuli, tuli iya muteppu, muteppu, de urusukko. Menangka tuli iya mugosip, gosip, gosip. Nah, saya makan jadi ko pagosip, ini noli pagosip, kurang ini, pasti tiba-tiba nih, awal di kamar gosip, berarti ko panjang gosip ko. Itu dia nalakkai ni wala dan anakna. Terutama tu kemarin lagi lalangan aku menang lagi. Utama tu pakai terus tu pakai mana nak makan minum kemarin nak kata mau kemana dan Oh, canda ya, wai. Ya, si Pin apa beri kaluku. Iya, di. Dia nak urus-urus sama nak tu lihat asekku, asekku muteppu, maga memang ko janda ka, na seseku ko janda ka. Maga memangi. Janda ka iya mato. Maga memangi. Mama tuli asekku, asekku, asekku muteppu, na sese masuk ko janda ka iya mato. Nah, tak muteppu janda ki. Eh, salah paling tadi nggak lo jalan makan apa sedih. Aga naseng. Maga memangi. Maga de. Aga naseng. Aga. Tuli asekku, asekku nateppu manyamang-nyamang ka ma-HP, maga memang iseku ko janda ka, maga memang jandaku tuli muanu, maga memangi ko de wallakkai. Ewe ka macam mana? Tuli maniru janda-janda tuli. Masih jiki gaya baca. Masih jiki, dia termasuk jipa. Eh. Masih jika, mage. Ih. Sinangi matang mallakkai dah. Eh? Makkuaro. Makkuaro. Elo ta mato ko matengnga ki, jangan sih pada susah, maga memang ko matengnga ka, janda ka iya mato, de wallakkai iya mato. Malukka pi na pabere na lakamang. Ini gaji setelah. Mau tame mah, patto marawi. Pakai ini kadera pole monri. Lisseng aleni asal aga pa okko monroe, dia tisseng idi sibaia. Maka tuli jandaku muanu. Eh, dia minta babare na lakamang. Iya. Iya, buru-buru, terus, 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 orangnya. Iya. Udah, dia ketemu orangnya, koro. Ini tahu. Langsing. Lisseng mana tu lo, Pak Tomarawi? Hah? Tomarawi. Bisa mau kalau sih. Ini kan. Ya, lupa lah, baru. Ini gak pita pemana sih? Hah? Ah, iya. Iya, tadi hijau. Kamu Dores, Kamu pasti salah. Atau wanita pada milih ngompi. Memang tidak sadar. Keren buat. Ada temak kau buat nanti lu tak kebolangan. Terus itu napa? Terus itu tak apa-apa. Maaf. Wih, ada tuh. Nabalas ka nggak, Ipa? Aduh, Ipa, Ipa. Cantik kami tero, Pak Jiba celak. Tege, tege. Keren. Celak, oh, iya, iya, loh. Eh, cantik toh? Bisa sih, pas. Hah? Senang. Cantik, cantik. Bisa, senang. Bisa, sa. Iya. Iya. Makna Weli. Bisa mati. Bisa so, bisa tona na ya, bisa lagi. Iya. Iya. Makna Laura. Iya. Bisa deh, bisa dah. Hah? Bisa dah. Bisa. Anak nama Yusuf. Anakna Rapi. Kucing masuk, wes. Lah, salah ya. Salah, Sandro, eh. Salah sappu ka. Anakna Rapi. Anakna Nur Laila. Anakna Nur Laila. Ini. Oh, Nur Laila. Ayo, dia lupa lesa dia bicara, eh. Wow, wow, wow. Sei. Pakai bayangan to. Magi ne mopi ka menre. Hah? Masa maga, masa ka aga banta. Kada ka Aji Cici, mau cantik buat. Dia apa makkuna, eh. Maga ko banta-banta tokka, eh. Eh, pura ka tu lalo ko iyolo bolana. Ah, mekkeda nanginang ero gagae. Aga ro yang ina nakkada aga di, aga di pakai mitti mewe. Tema, mana kagak aga cialaku. Tidak asal di bingung. Pura tu. Woi, nangi nangi mau cina ku jepui wadai. Ah. Pura tu sempur-sempur wala minyak-minyak. Iya, iya, iya. Kartu merah nakkada kasturi. Belle ya waseng, pabbelle mega, pabbelle ladde, Boy. No kamarorane pabbelle ladde. Iya. Nakko ja sedding, Mang? Eh, seppuloni arua tau janda. Hah? Lenyekni sadda. Aga siasa sadda. Sedda-sedda. Ayo sedda. Iya, malleko-leko. Ayo semalleko-leko. Engka tu kalukui, oh, isa de tong kaya ceking. Ya, ini seddana. Lenyekni seddana. Degaga saddanna, icedda maniola. Cumi-cumi mana, Bu? Bulannya dua. Kemana? Lenyek tu ni salo. Ini salo aga. Salo. Onronna mitti. Aga mitti. Prikitiw. Salo jampu. Iya, aga salo jampu. Eh, mana ji dua apa tu? Sa. Pede utang aja, pede manyameng sedding pakkalino. Ya, ya. Janda de tu pa gaga anakna. Dici igare. De ga melo malai anak angkat La Dores. De ga melo malai anak angkat La Dores. Eh, bahasa-bahasa mi ala anak angkat, eh. Podang. Isi sana cocok. Podang dam kanjakna ko La Dores mala anak angkat. Melli ko to alena pelari, melli ko motoro alena nagandek-gandek ko. Eh, de tona. Hah? Hah? Ita piko melo ko susu? Melo si ko susu? Melo ko susu? Hah? Iya ko indo sibawa anak susu to? Susu? Iya. Leto kayak siwali. Mana ka melo mana ko jaru-jaru mama? Tapi ko na ceritana melo ko yala anak angkat. Magato ke La Dores sementara. Eh, kamu yang jatuh, kan? Eh, yaki buar ngalai laskang ya bessi-bessi okkoro, tapi tari reppo-reppo. Iya ni bawa, weddi-weddi.